Semáforu sira ne'ebé instala iha kapitál Dili seidauk entrega ba governu, tanba kompañia seidauk finaliza. Xefe Manutensaun Seguransa Rodoviária Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, João Eugênio da Silva hateten, semáforu sira ne'ebé instala iha área balun iha kapitál Dili, kompañia seidauk entrega ba governu, tanba foin atinje pursentu 97. Maibé, Xefe Manutensaun Seguransa Rodoviária esklarese, semáforu haat ne'ebé kompañia instala iha kapitál Dili sei entrega ba governu iha fulan oin. Aleinde ne'e, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre kontinua servisu hamutuk ho Tránzitu Nasionál, hodi kontrola sidadaun sira ne'ebé la kumpre sinais tránzitu sira ne'ebé instala iha kapitál Dili, hodi selu multa ba Estadu. Semáforu ne'ebé maka haat ne'e mak instalasaun husi kompañia Java. Loloos ne'e entrega tiha ona iha jullu nia laran entrega ona. La entrega tanba seidauk kompleta, CC room seidauk hotu. I tanba ne'e maka to'o agora seidauk entrega i nia hatete ba ami katak antes de awal de setembru laran ne'e, ba tenke bele hotu ona, tanba agora CC room iha ema mai setting de'it, nanti ha'u bele lori ita-boot sira bá haree CC room ne'ebá. Só mata meeting hela ne'ebé, husi ita-boot bele bá haree ne'ebá, tanba ne'e mak seidauk entrega. Tanba kuandu entrega ne'e ami, i depois ita-boot sei bele mai haree. Ba sira ne'ebé maka kumpre halo pelanggaran, husi ami halo monitor hela. I ami hasai sira-nia sapa, ami halo kansela hela. To'o agora kuandu sira atu halo kir, ka sira presiza ruma atu mai iha diresaun, sei selu multa. Tanba kareta ne'ebé mak ho motór ne'ebé mak halo pelanggaran, ami hasai nomor sapa, presiza halo kanselamentu hela. Hanesan foin daudauk iha semana rua liubá, iha kareta rua halo pelanggaran iha plaza nian. Iha depois iha semana rua liubá mós hanesan, iha kala ida motór rua halo pelanggaran iha Jardim 5 de Maio nian, iha 7 horas e tal, ne'e sira halo pelanggaran, i ami hasai sira-nia nomor sapa, rejista hela, halo kansela hela, para sira bele mai. To'o agora sira mai fali renova sira-nia lisensa, sei selu multa. Ami servisu hamutuk ho Polísia Tránzitu Nasionál, Tránzitu Distritu Dili, ami sempre servisu hamutuk. Tanba ne'e ami parseiru, diresaun DNTT ne'e parseiru, ne'ebé sempre servisu hamutuk ho sira. Aleinde ne'e, semáforu iha área Kolmera, Balide no Katedrál ne'ebé la funsiona ho di'ak, tanba impaktu husi projetu reabilitasaun estrada. Diresaun Nasionál Transporte Terrestre sei halo manutensaun iha tinan ne'e, no sei aumenta mós semáforu tolu iha área Aimutin, Elemloi no Kuluhun. Kona-ba traffic light ne'ebé maka agora estragu daudauk hanesan iha Balide, iha Kolmera, iha Prokuradór nian, iha tolu ne'e kaer aat, agora daudauk ne'e. Iha Balide ne'e, ne'e tanba fiu sira-ne'e kleur ne'e rona, tinan hirak liubá ne'ebé ita hadi'a ba, às vezes, konslet beibeik ne'ebé sempre halo ne'e mak la funsiona. Agora, ida iha Kolmera mós hanesan, tanba fiu kotu, ne'ebé to'o agora seidauk hadi'a, mas ami espera, tanba tinan ne'e ami hadi'a fali foun hotu, ne'ebé hanoin katak nanti tau foun hotu fali, ami sei hadi'a foun hotu fali, iha tinan ne'e laran. Iha tinan ne'e laran, ita hadi'a foun hamutuk totál ne'e iha 11 titik, iha 11 pontos, 11 traffic light ne'e hadi'a, foun ne'e iha tolu, foun ne'e mak iha Elemloi, iha Aimutin, ex Obeña Saimane, ho Kuluhun. Ne'ebé mak agora daudauk hadi'a resta. I restu ne'e sira ne'ebé maka ladún lakan sira-ne'e hotu, katak ne'e sei troka hotu fila fali. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, motorista ne'ebé kontra regra sinais tránzitu, liuliu semáforu sira iha kapitál Dili, sei selu koima ho montante dolar 45. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.